La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que la paloma perdiz purpúrea construye nidos sencillos en los árboles y arbustos pequeños, donde la hembra generalmente pone dos huevos y ambos padres participan en la incubación y cuidado de su cría? Proteger los árboles y arbustos asegura el hogar donde la paloma perdiz purpúrea cría vida. Es un mensaje de Voces de la Conservación con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti urusa kamtamisna pitpara kwirakin suashpa pɨpula wakin. Pinatkish, yap purpuriane sami paiña yal katsa tɨmal kara tɨ ainkimalkas. Suane chichu ashampane winmui pas wipu kara pasas chatkit kwirakiamti wipurus. Paiña peshparakas watmin kawianapa. Kwirakin tɨrus, tɨ ainkikas. Kwirakiamti yap purpura wa yal kawiram. Ane masakainami pitpara kwirakin, ñan waintu Federación de Centros Awá del Ecuador kasa, kara ke waintu Fondo Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.